Mising Assam so. So guys, sém kangkinai rupa pora, sé dolka sutil, dolka sutil, dolka sutil, silo aipé gorom du, émpila igela dobo pé médung, somoi mírpu poyé, orok, apang sirangém kumrík sudung, ngo Mising Tube channel sapé silo ko nolukan notun video ko bitungku, dolka sutil donamko, sé ngo írpu dopé, video sim skip pa katoka, to last dopé. Ngo mangga sunam ajon kíríng, subak yayong lo ékíbung gekula asikdém serpu dubo. Serpu gekula bum lottu lo yugekula bugla robege. Anna kídém dotalung ma. Ajon kíríng, ready hol, sellet tobong, asik kídém napagam tobong, supak ípénamé, ugekula dopénamé, ada mírsí, orok alo atubong. Ajon kíríng, ípénam ngo supak igiém latubong, igi langgekula orok, supak líkdubong, dolka sutil kídídém, supak ípé kangkanopé. Orok ajon kíríng, sémpiné ki param appíngé ukum do kabége kumabong, agot dolo aipé appíngé ukum do dungai, orok supak ngoluké yayo gírang sidung, so yayo ké gírang so ílíkgela dudung silo. Ajon kíríng, ngo asa sampui dung, jurupé mila ngo amik dé bera mila ini pun dolek kumayé, émpila asa sampui ladung, kato. Aro ngo béjér sudung, émpila asa sampui. Ajon kíríng, dopénam ngo ulum moi nam sun dubong, alagé murpu am sutubong, supak dopénam ko pakam kura pansula lagé tubong. Ada agak baga. Dopodung. Aipé dopodung. Basta sé. Appíngé lo khatu lo. Ini dong. Dopodung. Ini dong. Ini dong nyampe ya. Ajon kíríng, orok ladu sungém domul ladun YouTuber jarsang abu sin. So ka. Ajon kíríng. Aro sémpé ki paro tetkumo sun dobek pémilo. Asin kíríng aipé maya porang mala. Gorom daggomsin ansu dak ne pansu dak. Édé pé ngulu sila gegum monsugen dodung. Aro video kan ano opek ludung. Nolu bulu sin sé gorom solo. Émung na doto. Aro omora anné, dergi anném si émung na doto, sémpin doto. Aro sémpin do yahe bojering usu donang jo kaima bidung kei. Kabék tokumabo. Kaik tokuma. Éré binang hoi dokabo. Dopoyé. Tom moja. Ya, no le ibang ajar do, dodan do mangan. Ba, inta ji mai ngoluk dorang do gai gai, jiutal jiutal nei danga. Supak kíríng sing gíngkang kuné. Gíngkang ku. Panang ítokuma, jaga kuma. So, ajon kíríng, dolka sutil nyam sémsé pama, madaggom pama lébék dungku. Aro oké bostu sim lenai mapai ku, aipé dopodak tu. Aro ngolu sém, ngolu dopénamé, yokmo pénamma, ngolu yayo tato dodo agot dohi. Bata silung kaku mana, madaggom pama silung dulagai mana pama mana, sangku pama. Sém sin lépénamé, léképénamé, ajon kíríng. Leke leke dopénamé, sé anné sém, oying ké dopénamé, karon sém bulu donam sagé, yayo tato bulu dun dolo, amna ramma kímangapé, bulu tato jajar corona virus, aro jajar virus ini apa, dopénamé sém bulu dopé. Salam dubo, aro so ajon kíríng, séko séko dolka sutil dodo aji, orok doné kídí dé comment box dé lubilang, aidang aimang, orok ngolu sin supak dogekula íbo, dopo pé doto, orok Dotu dayat kana. So ajon kíríng, silok video sim sogong ko modubong, orok next video ro sémé bin donam biyé, orok comment molang appíngé. Comment molang, orok like bilang, share bilang, orok next video ro bye bye.